You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you. Like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, Mowali ito mobaca amanati botiye, wonu mowali ito bo motipo'oyolo to bele. Didu pona'o ode utonu, u salah satu caraliyo mopohinggi luwasi lo COVID-19 botiye. Timongoli ma lomantu ode bangsa wawu negara. Patinggi, Pa'ade, Om, Tante, Mada'a, Masisa, No'u, Uti, potipo'oyolo to bele. Kira-kira ma longarati sambe teye?